Oke, di'ak. Obrigadu ba média sira hotu, ba média nasionál, ba militantes, simpatizantes husi munisípiu 13, inklui RAEOA, no militantes, simpatizantes hotu iha rai-li'ur no rai-laran, liga ba polémika ne'ebé maka akontese iha Parlamentu Nasionál, ba substituisaun xefe bankada KHUNTO nian, maka ami Organizasaun Juventude Partidu KHUNTO lamenta ho deklarasaun deputada, señora deputada Olinda Guterres nian, maka ami organiza, Organizasaun Juventude Nasionál Partidu KHUNTO, ami organiza halo konferénsia imprensa. Partidu Kmanek Haburas Unidade Nasionál Timor Oan, KHUNTO. Organizasaun Juventude Nasionál Partidu KHUNTO. Komunikadu imprensa. Relasiona ho deklarasaun señora deputada Olinda Guterres, iha dia 13 fulan Fevereiru, tinan 2024, ne'ebé hatudu momoos katak la iha maturidade polítika no inkapasidade hodi reprezentativu Partidu KHUNTO iha Parlamentu Nasionál. Wainhira señora deputada Olinda Guterres hetan konfiansa husi líder supremu Partidu KHUNTO no prezidente Partidu KHUNTO iha lejizlasaun dalima no daneen, nu'udar deputada ne'ebé eleitu husi Partidu KHUNTO ne'e rasik, maibé señora deputada Olinda Guterres ohin loron nega no duun matak no koko atu hadau Partidu KHUNTO husi líder supremu Partidu KHUNTO, atuál inisiadór no fundadór úniku ba Partidu KHUNTO refere. Tuir rezolusaun númeru 18/KM-P-KHUNTO/3/2020, iha loron 7 fulan Marsu, segundu alterasaun estatutu Partidu KHUNTO iha 2015, iha artigu 15. Tanba ne'e, ami husi Organizasaun Juventude Nasionál Partidu KHUNTO rejeita no kondena maka'as ba deklarasaun señora deputada Olinda Guterres ninian iha Parlamentu Nasionál. Tanba deputada Olinda Guterres la entende no la komprende estatutu Partidu KHUNTO relasiona ho nomeasaun xefe bankada iha Parlamentu Nasionál, tuir artigu 16 F, númeru 2, katak xefe bankada hetan nomeasaun husi líder supremu no Partidu KHUNTO. Ho razaun hirak ne'ebé mensiona, maka ami husi Organizasaun Juventude Nasionál Partidu KHUNTO ezije ba Konsellu Lideransa Superiór Partidu KHUNTO nian katak: primeiru, husu ba Konsellu Lideransa Superiór Partidu KHUNTO bele fó demisaun ba señora deputada Olinda Guterres husi bankada KHUNTO no Partidu KHUNTO. Segundu, husu ba parte jurídiku Partidu KHUNTO nian bele halo análize kle'an ba deklarasaun husi señora deputada Olinda Guterres ne'ebé halo violasaun ba estatutu partidu. Terseiru, ami husi Organizasaun Juventude Nasionál Partidu KHUNTO lamenta ho deklarasaun señora deputada Olinda Guterres ne'ebé mensiona katak KORKA mak koñese Naimori, no povu koñese Olinda. Atu dehan loloos katak, iha loron 21 fulan Novembru, tinan 2015, liuhusi Kongresu Nasionál Partidu KHUNTO iha CNE Lalini Larigutu, iha altura ne'ebá señora Olinda la hetan konfiansa husi kongresista sira. Ho ida-ne'e maka señora Olinda halai sai husi Kongresu, tanba la hetan konfiansa husi kongresista sira. Ho fuan boot, líder supremu nomeia diretamente señora Olinda Guterres hodi asume knaar nu'udar terseira vise-prezidente Partidu KHUNTO iha altura ne'ebá. Tanba ne'e mak ami Organizasaun Juventude Nasionál Partidu KHUNTO konsidera deklarasaun señora Olinda Guterres ne'e falsa no la loos. Kuatru, husu ba militantes no simpatizantes no juventude Partidu KHUNTO territóriu Timor laran tomak katak nafatin mantein no obedese ba ita-nia Partidu KHUNTO hodi lori vitória ba futuru Partidu KHUNTO, hodi kontribui moris di'ak ba povu no ba nasaun. Lima, husu ba koordenadór munisípiu 13, inklui enklave Oekusi, hamriik hodi defende ita-nia partidu no hala'o, halo deklarasaun kontra señora deputada Olinda Guterres, husu ba líder supremu do Partidu KHUNTO toma desizaun imediata hodi fó demisaun ba señora deputada refere. Viva líder supremu Partidu KHUNTO! Viva! Viva prezidente Partidu KHUNTO! Viva! Viva Organizasaun Juventude Nasionál Partidu KHUNTO! Viva! Viva povu Timor-Leste! Viva! Dili, dia 15 de fevereiro de 2024. Visto pelo primeiro vice-presidente da Organização Juventude Partido KHUNTO, Júlio Petros, segundo vice-presidente da Organização Juventude Partido KHUNTO, Mário de Oliveira, segundo adjunto secretário-geral, Agostinho de Jesus, kuatru, adjuntu sekretáriu-jerál Partidu KHUNTO, Mahalat de Jesus. Ba atensaun no kolaborasaun di'ak, to'o obrigadu wa'in. Preokupasaun sira ne'ebé mak ita-boot sira iha, ita-boot sira-nia ezijénsia, ne'e atu sai husi deputadu ne'e husi Partidu KHUNTO ka, sai husi deputadu ne'e? Hanesan ne'e. Nu'udar Organizasaun Juventude Nasionál Partidu KHUNTO, ami tenke defende estatutu. Tanba señora deputada ninia maturidade polítika nu'udar reprezentativu partidu iha uma fukun Parlamentu halo violasaun grave ba estatutu partidu nian. Tanba ne'e mak ami-nia deklarasaun ida-ne'e ami halo husu ba Konsellu Lideransa Superiór atu hasai señora deputada husi partidu no hasai husi bankada KHUNTO.